राम राम सा, जय श्री कृष्णा। आज मैं बैसाख री जाणकारी दूं। हमें बैसाख लागी तो भाई बैसाख कीकर नावणो, कीकर नी नावे, वा हेंग बैसाख री जाणकारी दूं। बैसाख महीनो कांई है, धर्म रो महीनो है। बैसाख रे महीने जळ दान करो, प्याऊ देरावो, गायों पावो, गायों ने रिजका नोको, तो पूरो धर्म रो महीनो है। तो इण महीने में घणो धर्म हेवे, और बैसाख नावे जिको ने ही घणो ही फळ हेवे। देखो, कंवारी किन्या नावे घणो ही धर्म हेवे, हेंगों बत्तो धर्म है। और परण्योड़ी नावे तो उणने ही घणो ही धर्म हेवे। देखो, अर कंवारी नावे उणने देखो, घर बर हेंग सोका मिले, अर घणो ही फळ हेवे। अर परण्योड़ी नावे जिकने देखो घर में सुख शांति हेवे, सवाग अम्मर हेवे, अर अन्न धन रा भंडार भरिया रेवे, सब आपरे परिवार में सुखी रेवे। तो इण वास्ते ओ बैसाख नावे, बैसाख धर्म रो महीनो है। अर विष्णु भगवान माथे आशीर्वाद देवे, लक्ष्मी जी राजी हेवे, तो ओ हेंगा हूं बढ़िया है। इण वास्ते बैसाख महीनो नावे। तो बैसाख नावो नी, जणे कांई करणो के हुरजी ऊगे हूं पहली उठणो। हुरजी ऊगे हूं पहली भाई 5 बजे उठ जाओ, के हुरजी ऊगे पहली पहली बैसाख नावो नी, तो वो धर्म हेवे, फळे। तो आपरे हिनोन करन घरूं आपरे एक बाटकी में कासो दूध ले लो और एक बाटकी में दही ले लो, बोट वो लेन थाळी रे मोय आपरे कंकु, काजळ और जळ रो लोटो और मोळी वो लेन पीपळी माथे जावणो और पहली जळूं पीपळी में पाणी हींसणो, पा देणी अर ने पसे पूजा करणी। तो पूजा करो जणो पंतवारी री भेळी करणी, एक एड़ो आपरे कोई कंकर मेल देणो अर ने वा पंतवारी री पूजा करणी, पीपळी री पूजा करणी अर पंतवारी री पूजा करणी। तो कांई अब पंतवारी पूजो नी तो बैसाख महीने उणो ही फळ घणो हेवे। तो आपने सा रोजीना री पूजा हज नी आवे नी, तो आप कांई करणो, ना धोन बेगा उठन एक लेणो पाणी रो जळ रो कळस, जळ रो कळस लेन उणमें थोड़ी सिपटी भेळी शक्कर गाल देणी। वो ले जान आप उण पीपळी में पाणी हींस दो अन हाथ जोड़न नमस्कार करन घरे आवो रा, तो वो ही बैसाख नहाई जावे। तो वो ही माने के भाई रोजीना रो काम है, एक महीनो नहावणो पड़े नी, तो भाई रोजीना री पूजा नी हेवे, नी हज आवे, तो आप इयो ही कर सको आप। तो सा ओ आपने मैं दो ही तरीका बता दिया भाई, बैसाख यूं नहावो तो, यूं नहावो तो, दो ही तरीका बता दिया बैसाख नहावणा। अर हमें मैं आपने बताऊं भाई, व्रत कीकर राखणो। व्रत रे बारे में कांई है के हमारो आप भाई उठिया बेगा, हिनोन कर लिया, पीपळ हींस लिया, पूजा कर ली, अर ने कथा हुणन आपरे खाणो जीम लियो। तो इयो ही कर सको पूरो महीनो भाई के भूखो नी रहीजे, तो पूरो महीनो ही आप इयो कर सको भाई, आपरे पीपळी पूजा कर दी, अर कथा हुण ली, अर ने रोटी जीम ली। और दूजो तरीको है कि भाई कि नी, आपे तो भाई बैसाख नावो हो, उजमणा करो न, आपे तो परे पूरो बैसाख व्रत राखो। तो कांई करणो, तो वा एक टाइम रोटी जीमीजी, एक टाइम करणो, के तो 4 बजियां न के दिन बदियां पहली 5 बजियां, तो यहाँ पर दिन बदियां पहली पहली रोटी जीम लेणी। वा आपरे कांई करणो, पूजा कर लो, कथा हुण लो, अर पसे आपरे भले ही वो एक टाइम आप खाणो जीमीजी। अर एक टाइम जीमो के तो इण बैसाख में आप हेगारी कर सको, कोई रोक टोक नी है। तो ओ इयो व्रत करणो, ये दो ही तरीका आपने बता दिया। अर एक बात बताऊं के भाई आप गूंगो बैसाख नहावो नी, तो उणमें हेंगों हलो धर्म हेवे। गूंगो नहावो जणे कांई करणो, अंधारे अंधारे बेगो उठ जाणो, किणो ही नी बोलणो। बेगो आपरे उठन हिनोन करन आपरे जको पूजा करे, पूजा री थाळी है, लोटो है, लेन आपरे जा, अन पीपळी में हींस अन पीपळी री पूजा करन हाथ जोड़न पछे बोलणो। और पछे कथा हुणो तो कीं कोनी, पछे कथा हुणनी। अर ने ओ गूंगो आप बैसाख नहावो नी पूरो महीनो, तो हेंगूं हलो फळ हेवे। तो इयो आप ओ गूंगो ही बैसाख नहा सको। तो सा ओ हेंग मैं बैसाख रे बारे में बता दियो, और व्रत रो ही बता दियो, पीपळी पूजणो बता दियो, नहावणो बता दियो, सब बता दियो। अर बैसाख रे महीने आप धर्म करो नी तो धर्म करियोड़ो बत्तो है। के भाई कोई पक्षियों ने पाणी पावो अर सिड़ियों ने सुगो देवो आपरे नेम, तो वो घणो फळ हेवे। भाई कीं नी गावों ने देखो जळ रो दान करियोड़ो हेंगूं बत्तो धर्म रो काम है। कोई गावों रे खाली कुंडी है तो पाणी भरा दो, अर भाई कठे ही दूजो कीं नी है तो आपरे भाई ऊपर ही डागळा माथे पक्षियों रे एड़े कुंडिया पाणी रे भरन मेल दो। और कठेई है तो मटकी पाणी री भरा दो। कठेई पियावा माथे ही आप भाई नवी मटकियों, जूनी उतार नवी सड़ावो नी, वो दान करो नी तो वो ही घणो ही धर्म है। तो बैसाख रे महीने हेंगूं हल्लो पाणी रो दान करियोड़ो धर्म है। तो सा ओ बैसाख री मैं जाणकारी दे दी। अर ने हमें मारो ओ वीडियो पूरो हियो। आप कोई मारे चैनल में नवा हो तो जुड़जो, घंटी आळो बटन दबाईजो। धन्यवाद।